Gadang basalo jo nan ketek, tando urang gadang bapangiriang, tagak bapaga jo aturan, lihienyo lapeh tak bakatuak, babalah sainggo dado, urang gadang pahamnyo lapang, urang cadiak ati saleso. Tapeknyo ambo urang Kubu. Tapi Kubu Karambia, dak Kubu Jambi doh. Urang Kubu Karambia, nagarinyo Batipuah Baruah. Kini Kubu Karambia. Kini Kubu Karambia. Anak ampek, tigo padusi, ciek jantan. Anak nan tigo di kampuang, nan tuo sakali kini di Inggris. Dulu anak ambo karajo di kedutaan, pagawai Departemen Luar Negeri bahasonyo. Karano kawin jo Bagindo Putiah Nan Tinggi, dapek minantu urang Inggris, dek putiah dek tinggi, ambo tambah bagindo juo. Bagalalah minantu ambo tu Bagindo Putiah Nan Tinggi. Maningadah mancaliaknyo, tagak jarak sameter, mangko tinggi. Lah duo cucu di sinan, lah kelas 5 sekolah, aratinyo sekolah SD, nan tuo. Nah, itu sajo. Urang padusi ko sacaro total kan babaju kuruang. Iyo. Sia nan bisa maagiah katarangan, kutiko jadi anak gadih, apo kuruangnyo? Baa kok baju kuruang? Kutiko jadi bini urang, apo kuruangannyo? Kutiko jadi mandeh urang, apo kuruangannyo? Kutiko jadi bundo kanduang, apo kuruangnyo? Lai mangarati wak? Tapi, iyo baju kuruang. Makai lai. Ndak tantu maknanyo. Babaju kuruang gadang langan, paapuih miang dalam kampuang, pangipeh angek nak nyo dingin, siba batanti baliak balah, basisiak makau kaamasan, gadang basalo jo nan ketek, tando urang gadang bapangiriang, tagak bapaga jo aturan, lihienyo lapeh tak bakatuak, babalah sainggo dado, urang gadang pahamnyo lapang, urang cadiak ati saleso. Kalau tiok barih ambo tanyo, lai tantu maknanyo? Indak lo doh. Caro manggunokan baju kuruang tu basiba. A makna siba ko? Apo nan dimukasuik jo siba tu? Apo bahaso nan tasuruaknyo? Lai tantu? Indak lo doh. Iyo lah payah mah. Kalau longgar tu akibat siba longgarnyo, makna siba apo? Lapang jo longgar, apolah bedonyo tu. Siba tu kan di siko latak. Ya. Nyo sambuang duo kubu ndak dek siba? Ko kubu di muko, ko kubu di balakang. Nyo sambuang dek siba. Iyo. Apo bahasonyo kalau panyambuang tu, awak? Pauleh. Kalau mauleh nan sayuik. Panyatuan urang nan sadang batulak balakang, ciek kubu di muko, ciek kubu di balakang, sadang bacakak nyo, nyo sambuang dek siba. Itulah salah satu sikap bundo kanduang di ranah Minang ko, manyambuang urang nan sadang bacakak, manyambuang urang sumando jo pabisan, manyambuang urang sumando jo minantu, manyambuang ayah jo mamaknyo, manyambuang sagalo macam dalam sajak dari paruik. Makonyo bahaso moderennyo panyambuang tu mediator namonyo. Tu bahaso Pak Wen. Jadi panyambuang wak di ma awak tagak. Itu mangkonyo babaju itam gadang langan, paapuih miang dalam kampuang. Kalau ado anak gadih nan silang kanai, nan muncuangnyo co murai cabuik ikua, jadi miang kalakatai buluihnyo, kok bisa ndak awak maapuih miang tu? Diduduakan pahamnyo kapado paham parampuan Minangkabau. Pangipeh angek nak nyo dingin. Apo nan pangipeh angek nak nyo? Oh, ko batu. Dak dapek tu diganti batu alaman salahnyo. Pangipeh angek nak nyo dingin. Kalau ado urang sadang bacakak. Ambo raso di Situjuah tu, kalau urang padusi bacakak samo urang padusi, dulu bantuak urang bapidato adat. Alah habih di kak tu? Alun lai, taruihlah. Alah sudah bla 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 bla. Alah habih di kak tu? Alah, ambo lo lai. Ah, baru nyo manjawab. Kan itu urang cakak siko urang padusi saisuak. Ambo tahun 70 lah main di Barulak mah. Mak Tuah minyak angin nan bakadai di pakan tu ayah ambo. Takah itu urang bacakak siko dulu. Kami bapidato wakatu tu jo, di jalan ka tangah, nak balakihan di pusakonyo, mamakan nasi nan taedang, maminum aia nan talatak. Kan bana baitu, kato angku. Iyo bana, ah, baru nyo jawab. Urang bacakak se siko lai bantuak urang baradaik, iyo dek apo lai duduak batarapik bantuak ko kini, ah, bukan. Sadang bacakak se urang padusi ko baradaik. Lah, itu mangkonyo salah satu sikap ibu-ibu bundo kanduang itu, panyambuang dalam masyarakat, paapuih miang dalam kampuang, pangipeh angek nak nyo dingin. Siba batanti baliak balah, babanang ameh di sibanyo tu. Apo artinyo? Urang padusi ko di ma nyo mangecek nyo pandai bamuluik manih, dak bantuak murai cabuik ikua, muncuang dibao lalu tu doh. Tu mangko basiba batanti baliak balah, basisiak makau kaamasan, gadang basalo jo nan ketek. Panjang malah kok dirantang. Lah, sainggo itu se tantang itu. Urang padusi ko jadi panyambuang di tangah masyarakat. Ciek-ciek lai ado juo padusi ko nan judes lai.